Ti' jump'éel chan jats'uts kaaje' te' ku kajtal don Pedro yéetel u hijo Alexi'. Alexe' yaan juntúul u chan yalak' peek' u k'aaba'e' Toobi. Leti'e' juntúul chan bek'ech boox peek', léets'ki u tso'otsel yéetel jach máanko'. Uts tu yich u páanik paak'alo'ob yéetel u jo'sik nu'ukulo'ob u báaxte. Le beetike' don Pedroe' jach u p'eek Toobi. Chéen ka sáaschaj jump'éel k'iine' ichil u ko'il Toobie', tu ch'a'aj junts'íit u túumben xanab don Pedro. Jach túun chika'an p'uj don Pedro ka tu yilaj. Le beetike' ka tu ya'alaj: —Xla' peek', yaan in biskech in pulech tumen jach ya'ab ba'alo'ob ka k'askunsik. Óotsil chan Alexe' kex ma' u k'áat yanchaj u cha'ik u bisa'al pulbil u yalak' peek'. Jach ya'abkach ok'ol tu beetaj, ba'ale' ma' ka suut Toobi yiknali'. Le chan peek'o' táan u máan u yok'ol xan. Ku seenkech ok'ol óotsil Toobi. Ku yok'ol tumen wi'ij ku máan. Ku yok'ol tumen ke'el kéen áak'abchajak. Ba'ale' jump'éel k'iine' úuch jump'éel ba'al mix máak ka'ach pa'atik. Don Pedroe' bin tienda tu juunal. Ka jo'op' u xíimbal ka tu yu'ubaj yaan juntúul máak tu paach. Ka chu'uk tumen le máako' ka a'ala'ab ti'e': —Láaj ts'áaten a taak'in wa ma' yaan in kíinskech. Ichil u sajkil don Pedro ka jo'op' u tokikubáaj te' ookolo'. Ichil lelo' tu yilaj bix u taal u toojol juntúul chan peek'. Le chan peek'o' tu pulubáaj uti'al u chi'ik le máako', ba'ale' kóocheta'abi. Ku yok'ol chan peek' tumen yaajchaji. Le ookolo' sajakchaje' ka jo'op' u yáalkab. Áalik don Pedroe' bin u yil ba'ax úuch te' chan peek'o'. ¿Ba'ax tu yilaj? Le chan peek'o' Toobi, u yalak' peek' Alex. Don Pedroe' tu na'ataj ma' uts u p'ektik alak'i' tumen jach k'a'abéeto' ti' wíinik. Le beetike' tu chukaj Toobi uti'al u bis tu najil. Táan u chéen síit' Toobi ka tu yilaj ts'o'ok u suut tu najil. Alexe' jach ki'imakchaj u yóol.